ᱢᱟᱢᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱮᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ क्या बोला? क्या बोला? ᱟᱹᱰᱤ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ? ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱣᱩᱢᱮᱱᱥᱟᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱣᱩᱢᱮᱱᱥᱟᱜ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱣᱩᱢᱮᱱᱥᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱞᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱞᱟᱝ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ क्या कर रहा है यार तू? ᱳ ᱵᱷᱟᱭ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱢᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱬᱡᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱞᱚᱜᱤᱝ ᱨᱮ ᱴᱟᱴᱠᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱠᱟᱯ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱮᱫ ᱠᱚ, ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱧᱮᱧᱮᱞ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱢᱟᱢᱚ᱾ ᱢᱟᱢᱚ, ᱦᱟᱭ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱢᱟᱢᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱢᱟᱢᱚ ᱥᱟᱶ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱤᱧ ᱵᱞᱚᱜ ᱧᱚᱜᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱴᱟᱴᱠᱟᱭ ᱵᱞᱚᱜ ᱮ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱜᱮ, ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱮᱲᱮ ᱢᱩᱰ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱞᱚᱜ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ ᱩᱵ ᱛᱤᱧ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱟᱢᱚ? ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱜᱟᱱ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ ᱩᱵ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ? ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱜᱟᱱ᱾ ᱵᱟᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱜᱟᱱ? ᱵᱟᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱜᱟᱱ ᱫᱚ ᱞᱟᱜᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ᱾ ᱩᱵ ᱵᱟᱝ ᱛᱮ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱩᱵ ᱛᱤᱧ ᱚᱰᱚᱠ ᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ ᱱᱟᱥᱮ ᱩᱵ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ Oh my God! ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? 3-3. Oh my God! 3-3 ᱮᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱥᱴ ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱨᱮ ᱢᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ 57 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱚᱰᱚᱠ ᱞᱮᱱᱟᱞᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱢ ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ, ᱡᱮ ᱱᱟ ᱛᱚ ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱢᱟ ᱞᱟᱥᱴ ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱨᱮ ᱵᱮᱞᱡᱤᱭᱟᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ 3-3 ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱮᱨᱟ ᱫᱮᱞᱟ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚᱞᱟᱝ, ᱟᱨ 15 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱞᱟᱝ ᱧᱮᱞ ᱟᱞᱟᱝ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱰᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱰᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟᱢᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱮ ᱞᱟᱥᱴ ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱨᱮ ᱟᱞᱚ ᱠᱚ ᱜᱚᱞ ᱢᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱜᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱞᱟᱝ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱝ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱮ ᱯᱷᱮᱨᱚᱜ ᱟᱞᱟᱝ᱾ ᱧᱮᱞ ᱜᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱳᱦᱳ ᱵᱷᱟᱭ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱟᱸᱴᱮ ᱠᱟ ᱴᱟᱠᱠᱟᱨ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱫᱚ, ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨ ᱚᱰᱚᱠ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱧ ᱫᱷᱚᱨᱟᱭᱟ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱠᱚ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ? ᱟᱯᱮ ᱞᱟᱝ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱞᱟᱝ ᱨᱮᱱ ᱧᱮᱧᱮᱞᱟᱱ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱢᱮ, ᱡᱷᱟᱱᱰᱟ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱢᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟᱢᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱮᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ क्या बोला? क्या बोला? ᱟᱹᱰᱤ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱦᱮᱸ? ᱤᱧ ᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱟᱱᱤ ᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱞᱩᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱠᱟᱬᱟ, ᱮᱠ ᱛᱚ ᱠᱟᱬᱟ ᱟᱨ ᱩᱵ ᱛᱤᱧ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱢᱟᱢᱟ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱤᱨᱳ ᱦᱮᱱᱰᱥᱟᱢ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱭᱥᱮ ᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟᱢᱟ, ᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱮᱱ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱢᱮ, ᱧᱮᱧᱮᱞᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ, ᱯᱮᱲᱟ ᱦᱚᱲ᱾ ᱧᱮᱧᱮᱞᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱧᱮᱞ, ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱤᱴ ᱠᱚ, ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱴᱤᱠᱮᱴ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱠᱟᱯ ᱢᱮᱪ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱪᱟᱵᱟ, ᱥᱳᱞᱰ ᱟᱣᱩᱴ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱧᱮᱞ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱴᱤᱠᱮᱴ ᱞᱟᱝ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱟᱞᱟᱝ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱞᱟᱝ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱞᱟᱝ᱾ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ? ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱣᱩᱢᱮᱱᱥᱟᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱣᱩᱢᱮᱱᱥᱟᱜ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱣᱩᱢᱮᱱᱥᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱞᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱞᱟᱝ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ क्या कर रहा है यार तू? ᱳ ᱵᱷᱟᱭ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ ᱪᱮ? नहीं, झूठ बोल रहा है। ᱢᱚᱴᱟ ᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧ ᱢᱟ᱾ ᱡᱚᱢ ᱡᱚᱢ ᱛᱮᱢ ᱵᱷᱩᱵᱽᱱᱮᱥᱚᱨ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱛᱮ ᱢᱚᱴᱟᱭᱮᱱᱟᱢ᱾ ᱦᱮᱸ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱪᱮ ᱯᱟᱪᱮᱫ ᱵᱷᱚᱸᱡᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱛᱮ ᱢᱚᱴᱟᱭᱮᱱᱟ? ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱜᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚ ᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱛᱮ ᱢᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ? ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱫᱚ? ᱢᱮᱱ ᱯᱷᱩᱰ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱟᱠᱟ ᱜᱮᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ, ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱩᱫᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱢ᱾ ᱵᱟᱥ᱾ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱩᱞᱩᱝ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱩᱫᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱩᱫᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱟᱝ᱾ ᱪᱮᱫ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱟᱝ, ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱬᱤᱡ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱫᱟᱹᱞ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱢᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱭ ᱩᱫᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱪᱮᱫ ᱫᱷᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱤᱱ ᱯᱟᱞᱮᱱ᱾ ᱡᱟ ᱦᱳᱠ, ᱠᱚᱰᱟ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱷᱟᱸᱠᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱪᱮ? ᱚ ᱦᱚᱸ, ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱜᱼᱟᱹᱧ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱨᱮ ᱥᱠᱨᱤᱱᱤᱝ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱤᱱ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱷᱟᱸᱠᱟ ᱨᱮ᱾ ᱚᱱᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱭ ᱫᱷᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮᱥᱮ, ᱚᱱᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱮᱥᱮᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮ, ᱚᱸᱰᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱠᱨᱤᱱᱤᱝ ᱠᱤᱱ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ᱾ ᱡᱟ ᱦᱳ᱾ ᱯᱮᱱᱟᱞᱴᱤ ᱜᱳᱞ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱲᱟ, ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱤᱪᱪᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ଆରେ ଭାଇ, ଦେଖାଯାଉଛନ୍ତି? ଦେଖାଯାଉଛନ୍ତି କି? ଆଚ୍ଛା, ସେଠି ସ୍କ୍ରିନ୍, ସ୍କ୍ରିନ୍। ଆଚ୍ଛା, ସ୍କ୍ରିନ୍ ଦେଖୁଛନ୍ତି। ᱫᱤᱠᱩ ᱫᱚᱧ ᱫᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ, ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ଦୁଇଟା ସମାନ ସମାନ ଗୋଲ୍। ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱫᱷᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱯ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱠᱨᱤᱱᱤᱝ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱫᱷᱚᱨᱟ ᱠᱮᱫᱼᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱮ ᱜᱳᱞ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱠᱳᱨᱵᱳᱨᱰ ᱢᱟᱥᱮ, ᱥᱠᱳᱨᱵᱳᱨᱰ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱢᱮ᱾ Shoot out 1-1, Belgium Germany. ᱥᱩᱴ ᱟᱣᱩᱴ 1-1, ᱵᱟᱥ᱾ ᱤᱧ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱮᱞ ᱩᱛᱟᱹᱨᱤᱧᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱟᱢᱚ, ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱢᱟᱢᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱤᱧ ᱢᱮ᱾ बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का है। ᱜᱳᱞ ᱮᱱᱟ, ᱜᱳᱞ ᱮᱱᱟ, ᱜᱳᱞ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱷᱟᱭ ᱥᱟᱵ, ᱡᱟᱨᱢᱟᱱᱤ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱮᱱᱟ 2-1᱾ 2-1᱾ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟᱭ, ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟᱭ ᱡᱟᱨᱢᱟᱱᱤ᱾ ᱦᱚᱲ ᱡᱟ ᱮᱱᱟᱝ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱟᱨᱢᱟᱱᱤᱧ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱡᱤ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱡ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱟᱡ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱹᱡᱤᱭᱟ᱾ जलवा है हमारा। ᱢᱚᱱᱡᱟ ᱡᱟᱨᱢᱟᱱᱤ ᱤᱫᱤᱭᱮ ᱠᱟᱱ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱫᱟᱲᱮᱭᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱫᱟᱲᱮᱭᱮᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱚᱯ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱚᱯ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ 2-1 ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱭᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱥᱩᱴ ᱟᱣᱩᱴ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱜᱳᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱛᱮ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱨᱤᱯᱷᱨᱮᱥ ᱨᱮ᱾ 2-2᱾ 2-2 ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ 2-2᱾ 2-2 ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱪᱮ? ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱜᱳᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱛᱮ᱾ ᱡᱟᱨᱢᱟᱱᱤ, ᱡᱟᱨᱢᱟᱱᱤ, ᱡᱟᱨᱢᱟᱱᱤ᱾ ᱨᱤᱯᱷᱨᱮᱥ, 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 ᱨᱤᱯᱷᱨᱮᱥ᱾ ᱱᱮᱴ ᱥᱞᱳ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 3-2᱾ ᱵᱟᱵᱟᱨᱮ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱟᱞᱠᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ 3-2᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱜᱳᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱡᱟᱨᱢᱟᱱᱤ᱾ ᱮ ᱵᱷᱟᱭ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱞᱡᱤᱭᱟᱢ ᱜᱳᱞ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱮ ᱦᱮᱨᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱟᱵᱟ, ᱴᱟᱴᱟ, ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾ खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। ᱯᱮᱱᱟᱞᱴᱤ ᱠᱚᱨᱱᱟᱨ, ᱢᱟᱥᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱢᱮ᱾ Winning shot, winning shot. Winning shot. ᱯᱷᱟᱭᱟᱨ ᱣᱟᱨᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱜᱮᱞᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱷᱟᱭᱟᱨ ᱣᱟᱨᱠ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱯᱮ, ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ᱾ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱢᱚ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱤᱧᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱜᱳᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱢᱚ᱾ ᱨᱤᱯᱷᱨᱮᱥ ᱥᱳᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱳᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱜᱳᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ जर्मनी जीत गया। ᱦᱮᱸ? जर्मनी जीत गया। चलिए शुरू करते हैं। Music. ᱮ ᱵᱷᱟᱭ, ᱢᱚᱱᱡᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱨ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱹᱡᱤᱭᱟ᱾ ᱛᱤᱨᱮ ᱠᱚ ᱰᱷᱟᱹᱣᱮᱜᱼᱟ, ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱢᱚ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱨᱢᱟᱱᱤᱭᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱷᱞᱟᱜ? ᱩᱱᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱚᱥᱴᱨᱮᱞᱤᱭᱟ ᱥᱩᱨ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, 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 ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱥᱩᱨ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱥᱩᱨ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸᱫᱮ, ᱨᱮᱰ ᱟᱨ ᱥᱟᱥᱟᱝ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱠᱚᱱᱯᱷᱟᱨᱢ ᱤᱧ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱟ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱦᱟᱱᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱢᱟ ᱡᱟᱯᱟᱱ ᱦᱳᱭ, ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱢᱟ ᱡᱟᱯᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱩᱱᱤ ᱛᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱡᱟᱨᱢᱟᱱᱤ, ᱯᱷᱨᱟᱱᱥ, ᱤᱝᱞᱚᱱᱰ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱩᱜᱩᱞ ᱨᱮᱢ ᱪᱮᱠ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱥᱮ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚᱱᱯᱷᱟᱨᱢ᱾ ᱟᱠᱵᱚᱨ! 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 ᱵᱟᱦ, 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 ᱵᱟᱦ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱞᱟᱜᱮ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱹᱨᱩᱫ ᱠᱚ ᱵᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱪᱮ ᱠᱚ, ᱩᱱᱤ ᱱᱚᱵᱚᱠᱤᱥᱳᱨ ᱮ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱰᱷᱟᱹᱣᱮᱜᱼᱟ᱾ I am confuse, bro. Sorry, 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 sorry. Sorry, mama. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱠ᱾ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱫ ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱜᱮ᱾ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱠᱚ ᱚᱰᱚᱠ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱞᱟᱝ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱵᱮᱵᱠᱩᱯ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱞᱟᱝᱟ᱾ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱚᱰᱚᱠ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱟᱞᱮᱱ᱾ ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱴᱷᱟᱹᱣ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱯᱷᱤᱠᱟ ᱯᱷᱤᱠᱟ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱠᱟᱯ᱾ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱟᱞᱟᱝ ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱥᱟ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱥᱟ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱵᱟᱭ ᱯᱩᱨᱩᱱ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱭᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱛᱮ᱾ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱛᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱞᱮᱭᱟᱹᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱠᱚᱦᱚᱸᱧ ᱧᱮᱞ ᱡᱚᱝᱟ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱷᱤᱠᱟ ᱯᱷᱤᱠᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱠᱟᱯ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ, ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱠᱟᱯ᱾ ᱫᱮᱠᱞᱟ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱚ ᱯᱟᱞᱮᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ, ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱵᱟᱭ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱞᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱠᱚ ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱠᱚᱪᱚ ᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱱᱮᱛᱟ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱥᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱞᱟᱝ᱾ ᱵᱩᱨᱩᱫ ᱵᱩᱨᱩᱫ ᱦᱚᱲ, ᱢᱟᱥᱮ᱾ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱜᱟᱹᱰᱤ, VVIP ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱠᱚ ᱮᱥᱮᱫ ᱞᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱠᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱱᱟ ᱦᱚᱠᱤ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱠᱟᱯ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ ᱛᱚᱵᱮ, ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱟᱢᱟ ᱢᱚᱱᱡᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱞᱟᱝ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱢ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱡᱚᱢᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱫᱚ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ? ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱢᱚᱱᱡᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱱᱰᱤᱝ ᱮ᱾ ᱢᱚᱱᱡᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱱᱰᱤᱝ ᱟ? ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱧᱮᱧᱮᱞ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ ᱟᱨ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱢ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱭᱟ ᱜᱮ᱾ ᱰᱷᱟᱹᱣ᱾ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱨᱟᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮ᱾ ᱰᱷᱟᱹᱣ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱫᱮᱠᱞᱟ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱟᱝ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱟᱞᱟᱝ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱮᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟ ᱛᱟᱹᱦᱩ ᱠᱚ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱞᱚᱥ ᱮᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱵᱮᱠᱟᱨ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱠᱟᱯ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ᱾ 100 ᱴᱟᱠᱟ ᱵᱚᱨᱵᱟᱫ᱾ 100 ᱴᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱟᱨ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱫᱚ ᱰᱷᱮᱨ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱳᱭ, ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ 200-300 ᱟᱨ᱾ 200-300, 500 ᱴᱟᱠᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱨ᱾ 500 ᱴᱟᱠᱟ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱨ᱾ 500 ᱴᱟᱠᱟ, ᱴᱤᱠᱤᱴ 500᱾ 500 ᱴᱟᱠᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱞᱚᱥ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ᱾ ᱦᱳᱭ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾